Rateko, Nela di Mwela Kongo. Nkinsi u mbote ku bankwa nzola, benu luta tulanda ku bifulu biakulu bi lunina mu nza ya mvimba mu nzila yi kinguzi kia Rateko, Nela di Mwela Kongo. Ngisa i mbote ku mandanda meto, mandanda meno Ngoma. A wunu Ngoma kwe ibudila? Ngoma i wunu ita budila ku simu di bankwa nzola. Mu diambu di nki? Mu diambu wunu tuna kilumbu ki 14 ki ngonda Februari ki mvu 2026, donc le 14 février 2026, ye kilumbu ki wunu, kilumbu kineni, kilumbu ki nkinsi ki Santu Valentina, Saint Valentin, nkinsi u bankwa nzola, nkinsi u ba bazolasananga kibeni muna nzola yina i mbote mbote. Mu nzila yi mandanda momweni si tugogila kisina ki nkinsi yoyo ni Saint Valentin, ye si tugogila diaka banani balendi ta yo nkinsi, ye mu kukangila si tugogila ma ma tuta mona bungangi mu bilumbu bio, mu ma matadidi nkinsi u Saint Valentin, u Santu Valentina. Nkinsi u Saint Valentin, kisina kiau ne, kukala ye mpelo mosi kuna gata di Roma, kuna Reti, yani zina diani dikala Valentin. Buna, mfumu luyalu gata dina mu nkumbu yi Claude II, yani udia nsiku mu ma matadidi longo, mu diambu masoda makedi kwendanga ku mvita. Buna, umona nde, o masoda mana bata kwenda ku mvita, o bavwidi mafamilia, disongidila bakento ye bana, si ka batoma sala kisalu bonso buna bufweni ko, si ka batoma nwana mvita mu ntima yi bwaku. Diambu dina udia nsiku mu ma matadidi longo. Kansi tata l'abbé Valentin, ukala mpi ntwadisi dibundu, yani umona mfunu kanda, ye umona ne longo lufweti salama mu diambu mu nzila longo kanda si dikala. Buna uye kwedisanga bantu mu kinsweki. Uye kwedisanga mu kinsweki. Ye muna mfwela mfwela mambu mo makuma kuna mfumu luyalu Claude II, bakanga yo tata l'abbé mu nkumbu Valentin, bankotisa ku boloko, ye bangonda mu kilumbu ki 14 ki ngonda Februari, donc le 14 février, ki mvu 269, mu l'an 269. Buna, tuka buna, bamona ne yani una bonso martyr, bonso bagogilanga mu Kifalansa, martyr yi bankwa nzola, disongidila yantika muna ntangu yina ye wunu kio nza ya mvimba, mu kilumbu ki wunu ki 14 ki ngonda Februari, ta tutanga nkinsi u bankwa nzola. Kansi banani kibeni bavwidi luve mu kuta yo nkinsi? Nkinsi yoyo ni ba bavwidi luve ne ba bakwelasana ye ba bena mu nzila yi longo, bo bata bokila mu nzila kimputu nde ba fiancés ye ba mariés. Donc, mambu momweni, nkinsi yoyo ni ka itadidi bantwenya ko, ka bandumba ko, ka matoko ko, kansi ba bena muna kati ki longo, ye ba bena mu nzila longo, disongidila makanda ma modi ku côté i tata vo ku ndambu mama, bazayaseni, bazeyi ne mu bilumbu bikwisa bantu bobweni si bakwelasana, si bakala kifulu kimosi. Bana bantu nde ba bavwidi luve lu kuta nkinsi u Saint Valentin vo Santu Valentina. Kansi nki mambu tuta mona wunu? Wunu diambu di kiadi ye diambu di mpasi, bantwenya, matoko ye bandumba bungangi, ba bavwidi nkutu luve, bo bakwelasana ye bo bena mu nzila makwela bavutuka ku nima. Bau bungangi batekila ku ntwala, kilumbu ki wunu, kilumbu ki mpasi ku matoko ye bandumba. Bau batukanga, bawiti vwata mimvwatu miau mina bazolele kwau, buna di di mpasi dina ne ba bankaka nkutu ka baleka ku nzo ko. Buna diambu diodio ni dita gana mpasi zifwana mu kati ki makanda. Mu diambu diodio ni Rateko, Nela di Mwela Kongo, weti vukulula bibuti mu kusa nde tulendanga mu kulonga bana betu. Betu ba Ne Kongo ka tuvila nzila ko, tukala muna nzila yina ifweni. Tulonganga bana betu. Nkinsi yoyo ni ka mu diambu di bana, mu diambu di ba bakwelasana, ye mu diambu di bo bena mu nzila longu. Yambula nge mama, mwana tukidi, mwana wedi, umpekisa, kavutuka muna nzo mu diambu mambu ka ma yani ko. Diambu di mpasi, ba bankaka buna kedi buna banzubidi, nge mama bata bokila ye tata, lulandila mwana kuna lupitalu, ba bankaka wisi vutuka kuna nzo, mais kunima ngonda zodi vo ngonda tatu, vumu. Ba bankaka kunima mvula mosi, mvula zodi, neti kimbefu ki mpasi, kita gana mpasi zifwana. Mu diambu diodio ni, bu kina ne Rateko una gana mu kulandila ba bata vila nzila mu kubavutula mu nzila bonso buna bufweni, diambu diodio ni tumweni vo tugogila ma matadidi nkinsi u Saint Valentin, yantikila muna kisina kiani bonso buna tuluzayisi ne, tata l'abbé uye kwedisanga bantu mu kinsweki, bangonda kilumbu kina ki le 14 février, kilumbu ki 14 ki ngonda Februari. Ye banani balendi kala kibeni mu luve lu kuta yo nkinsi, bafeti gogasana bigogo bimboti, baganasana macadeaux, ba bena mu kati ki longu, ye ba bena mu nzila longu, tuta bokila ba mariés ye ba fiancés. Voilà, bampangi batondama, bilandi bi kitutu ki nsamu ki Rateko. O zoledi lulandanga ntangu zakulu mandanda momweni ma mpwela mpwela, en tout cas, liker, commenter, hein, s'abonner. Donc, kota kibeni muna kati ki page di Rateko, mu kusa vo ulandanga mandanda makulu mo ma Ngoma, ma mpila mu mpila, ma mata tadila kibeni betu ba Ne Kongo. Lusala mu ngemba mfumu, ye nkinsi u mboti ku bankwa nzola ba bazolasananga kibeni muna mbundu. Lusala ye yenge mfumu.